Akax maymay amtanakampiw purt'anipxaraki. Hermana Matilde Choque, jupampi irxat'añän, jupaxa ejecutiva departamental de la Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa, uksa tuqin sarant'iraki. Hermana Matilde, kamisaki. Bien, walikiwa, hermana Carla. Jallalla, hermana. Jallalla, hermana, mä arumta aka Radio San Gabriel uksarusa, aka 20 provincia uksarusa, nueve departamento. Taqi uksaruma. Voy a señal, hermana. Jallallakipan, jumatakis ukhamaraki, kunampis purt'aniwaytan, hermana Matilde. Bien, nanakax purt'aniwayta. Akaxa convocañ munapta 20 provincia, ¿no? A las hermanas, más que todo, a las hermanas de 20 provincia, aka 2 de septiembre, ukatak, ¿no? Marchaw sartañäni, aka multifuncional, aka Ceja del Alto, uksata mantawayañäni, hermanonakampacha, Tupac Catarinakampi, juntuwa mantañäni, hermanas, entonces, ukanakwa jiwasaxa reclamawayañäni jiwasaxa, kunatixa q'al irxatawaykixa, aka canasta familiar ukaw q'al irxatawayxi, ¿no? Kullakanakaruwa jil afectapxitu, ¿no? Aka 20 provincias, nueve departamentos, uksanakar, ¿no? Uka janiw walïkit nanakax janiw ukamp acuerdopti. Janiw nanakax kunatsa gobiernoruxa apoyapkirist nanakax. Kunatsa wal jilxatawayi, taqi kunanak, taqi kun manq'añan, taqi kun yäninakapun irxatawayxi, uka janiw walïkit nanakataki, warminakaruwa wal afectawayi, kullakanakaruwa afectawayi, hogaranakapan, ukat ukanakaw jan utjkiti, diéselaw jan utjkiti, yapu lurañatakix. Maran janiw ukuna, kunas achkanit, ¿no? Ukat kunjams lurañänix, banconakat chikat kullakanakax mayt'asipxi, ukat achuyasipxi, aljasinpi pagapxi, ukatchixa banconakanxa utjañapaya condonación, gracia, ukaxa mä jaya maranakat pagañapax bancorus, uka condonación ukas utjañapay, kunatix gobierno lurthapiskixa, ay, ukham ukanaka, ukanakatak 20 provinciatakis, kullakanakatakis, productoranakatakis. Janiw walïkit akanxa, ukatwa nanakaxa marchampi sarapxaxa, Federación Departamental, uka federacionwa kutkatayañapa ejecutivo departamental, ejecutivas departamental de 20 provincias. Legalanakaw ukar mantañapa, ukatwa nanakaxa acompañapxaxa, jilanakaru nanakampachaw saraqtawayapxaxa, yaqha organizacionanakamp, hermana Carla, ukaw jan walïkiti, ukat jichhax nayax sikt'askaraktwa, aka 20 provincias, nueve departamentos, anchhichaxa legalmente khitisa apnaqaski Bolivia markxa. Uk sikt'asipxañän jilanak kullakanaka. Janiw anchhich Arce Catacorax apnaqxiti. Choquehuancaw apnaqaski anchhichitax. Militaranakampi apnaqaski, policianakampi, mandos militares, ¿no? Jach'anakaxa, jilïrinaka ukawa reunthapisxi. Dirigentenaka, p'iqinak waythapiñatakiw jupanakaxa, ñaya apremio, ñä mistuski ukaxa. Nanakan qhipax sarantaskan ukaxa. Kullakanak jilanak arxatirixa, jay uka dirigentenakar. Janiw walïkiti hermanas de 20 provincia, hermanos de 20 provincia, nueve departamento. Janiw ukhama jiwasar apnaqstaspat, janiw jiwasaxa dictadura ukanktanti. Kullakanak jilanak amuyasipxañäni. Kunatsa akan traidoranakax utjaraki. Aka Alejo, kunsats, Javier Alejo ukax, provincia Murillo amuyt'asipxamay, jumanakax juk'amp jilxay aljasipstax productonaks, ukats amuyt'asxapxamay. Kamisara ukham mä aka político fracasado, uka qullqin qhipapar saraskir jilarus jumanakas apoyasipkätast, aka warmix ukatarakichixa aka Olga Rojas. Igual, susikispir kunapachat alisnukxapxix, ukat jupanakaxa lurasipxarak. Janiw ukax walïkit hermanas de 20 provincias, jan mayt'asxañäniti. Warminakätan jiwasax, kullakanaka, wawanakanïtanwa, piensasipxañäni, wawanakasata, allchhinakasata. Uka mä juk'it qullqi gobierno waxt'aptam ukaxa, janiw wiñay wiñaytakïkit hermanas de 20 provincia nanakaxa, ukat wal llakisipta hermana Carla, uk ch'aspaw hermana. Walïki, walïki hermana Matilde. Kullaka Marta Kuti Tikunipa. Kamisak hermana Marta, jallallakipana. Kamisak hermana Carla, arunt'sma jumaru aka programar katuqt'apxista ukat hermana. Y nay arxat'awaya hermana, wali llakt'atwa purt'anipta, ¿no? Aka canasta familiar tuqita, ¿no? Taqikunapiniw irxattawayxi. Nanakaw warminakaw más que todo llakt'asipta, warmixa nanakaw phayañ tuqit rikupt'asipta, ¿no? Wawanakatak, mä esposotakis. Y janiw qullqix alcanzasxiti, hermanos, ¿no? Janiwa, hermanos, 20 provincias. Janiwa ni aljasñas utjxiti, ni trabajas utjxiti, ¿no? Kamachxañänisa. Aychas irxattawayxi, asinakas, uka jawunanakas, taqikunapiniw azúcar, arroz, uka aceitenaka, fideonakas irxattawayxi, manq'añiri q'alapi irxattatapinixiw. Hermanas markachiris, kamachxañänis wali llakt'asiñjamaw. Jichhaxa yapuchañarakiña purinxarakini aka agosto 9, agostopax tukt'ayxtan, septiembre, octubre yasti ch'uqi sataru mantañäni. Kuna, kunampis diésel, kuna diéselampis tractoranakaxa trabajani, ¿no? Ch'uqi sataxa tiemponakiw pasakiwa. Kamachapxañänis aka gobierno facto, ¿no? Jiwasaru juk'ampi manq'at jiwayañaru mantaskistu, ¿no? Jiwasax kullakanaka, jilanaka, mä pita sartasxapxañäni, mayaki aka nueve departamento, 20 provincia, jiwasax sayt'asxapxañän, ñä ejecutivax arxat'away, ejecutiva Matilde, ¿no? Aka 2 de septiembre mä marchaw saraqtawayañän aka multifuncionat uksaru, chiqas yanapt'asiñäni, taqinit saraqtapxañän uk marcharu, ¿no? Yana ukxa invit'awayirist kullakanakaru, jilanakaru, markachirir, hermana Carla. Waliki, hermana. Waliki, waliki, hermana Marta Tikunipa, jallallt'atätawa. Hermana Aida Pilco, kamisaki, arunt'asiñäni, askay juk'ukit. Hermana Carla, nayraqata mä jach'a aruntawi. Jallalla, hermana. Kunatixa Radio San Gabriel, ukhamaraki, ¿no? Nueve departamentos, 20 provincias. Jallalla, hermana. Aka llakañawa, ¿no? Kullaka Carla, kunatixa nanakax yatxatanxaptwa, kunatixa aka gobierno, ¿no? De facto. Janiw aliq gobierno qhiti, kunatixa aka gobiernoxa tantachasiriw sarxatäna Santa Cruz markaru, Cochabambaru, kunatixa armamento apthapiñataki, jiwasaru jiwthapiyañataki. Uka askit kullaka, jiwasaxa, jiwasan derechosxay maysistan. Jupan janiw qullqipäki, taqi maynina qullqipaw kunata, jiwasxaruxay mayjaschixa. Cha khitis paganix uka manunak, uka dirigentenaka, khitinakatix katuqasipki ukanakat pagapxani, janiwa. Khititix paganix taqini jan, aka hermanonakas edadanis utjiwa, taqiniw uka man phuqhañänix, 50 marans uka manux pagatäkaniti, kullaka Carla, ukhamaraki, hermanos de 20 provincias, amuyt'apxam. Kunatix aka gobiernoxa, munañap lurthapisiñ muni, jichhaxa aka 2 de septiembre, saraqtawayapxañäni, kunatixa, jiwasa kunats jupanakan manunakapxa pagir sarañänix. Janiw pagsnati, ukhamaraki aka gobiernoxa, uka alto mando, ¿no? Uka Zúñigan arkirinakapampiwa, tanthapisir sarxatän aka Santa Cruz, Cochabamba, armamentos bélicos, ¿no? Kunatixa, aka lunes urutakiwa apthapiskpachaxa, ukhamarakiwa inteligencia, ¿no? Taqpacha aka La Paz markan jichha muyrukiptasikpachaxa, kunatixa aka policías de la FAB, ukhamanakawa, ¿no? Jupataxa ukhamanak lurthapisiskanakaxa, nanakax janiw aliqäxapxati, kunatixa uka FAB, Fuerzas Armadas, ¿no? Ukhamaraki policía, ukaxa jist'antaspan. Ukhamarakiwa, jiwasawa, markanakasata sartxañäni, porque sapa mayni dirigentexa, gradonïpxarakta nanakaxa. Ukhamaspawa, hermana Carla. Waliki. Gracias, hermana. Muchas gracias, hermana Aida. Hermana Justina Cornejo, kamisaki, arunt'asiñäni. Walikiwa, hermana Carla, muy buenas tardes. Jallalla, hermana. Nanakaru katuqt'apxista, hermana. Igualpin yuspagara, yuspagarsma. Primera vez nayakar purt'anwayt, ¿no? Wal isch'ukirakirït aka Radio San Gabriel. Siemprew akaxa taqi kunas qhana mistsu aka Radio San Gabriel tuqita. Nayaxa chiqasa kunjamatixa aka, arunt'awayt nayaxa aka llätunka departamento, ukhamaraki 20 provincias, kullakanakaru, organizat, jupanakax sarantaski 20 provinciana, jall uka kullakanakaru arunt'awayt nayaxa aka tardena purt'ankasa, ukhamaraki, qawqhanitix purt'anwayapta hermana Matilde, juparu, nayaxa p'iqincht'ata, kunatixa chiqansa aka Bolivia markana, wali llakisiñjamawa, jan walinak sartawayxi, chiqans niya amuyiwa markachirixa, wasixa, kunjamaskis kawkir autoridadnakas jan waliru apaski, jall ukanak sum yatxapxi jupanakax, hermana Carla. Wali llakisiñaw wawanakasana. Uka jutir wawanakatakis janit piensapacha. Aka presidente jiwasaw qunt'aytan. Cha jupa ak luriri qunt'ayawaytan, ¿no? Janq'u pacharunxa wal confiyt'awayi kawkir jilatatixa jiwat, jilata Evo Morales. Kawkiritixa jilata Felipe Quispe, líder utjarakin jiwasan uñt'at. Jupax sawayapunïnwa. Chiqansa janiw cuidasipxataw, chiqas ukax phuqhasawayarakis janiw ukax arukïkit kullak. Awisaxa chiqansa naya sawañ muntwa, jilatas de 20 provincias, ukhamaraki kullakanak amuyt'asipxañäni jiwasanakax, kuntixa aka mä marcha, nayraru irtañtak wakichasik nanak kullakaxa, 20 provincias pachat, purt'anipxama, mayacht'asxañäni, mä pit sartxañäni uka marchanakamp, ukampikiw kutt'ayañäni aka gobiernoru, jan wali luraskatanakap uka ministronakasa, chiqans janiw wal khiti, juk'amp kunarus purxañäni, kuns suyxarakiñäni, sartasiñäni, Patán provincian kullakanak, taqi kunapiniw q'al irxattawayxi, chiqas janiw waljawawan pobrenakax, wali pobren jakaskïkanakax, kunamas akpach, waka uywachtanakasti, naya aka mayu phaxsin aljasawayt 1000 dólar. Jichha uka aka dólar subipanxa, q'alaw duplicasawayx, dólarax subiwayxixa, uka qullqi janiw kunatakïxis kullaka, ukat nanaka purt'anip, ¿no? Uka ch'uqisitunakasa 35, ukkha quesosa, lechesa, awisa aka jisk'a ovejanakasa, khuchhinakas, chiqas, khitirus conveniwayi, propio uywasiriruxa, janiw conveniwaykit, walit thayans thayjata, yapux ukhamarakiw awasirunsa, chhijchhinsa, jani khuyphis chhijchhis utjaspatsa, saw, alaxpach awkir mayt'asa uñt'ataw uka yapunakax Patán provincianakanx, hermanos, hermanas de 20 provincia, chiqasa, mayacht'asxañän mä pit, arst'asiñän jach'at, chiqasa, chiqapatwa sartasiñäni, janiwa jiwasanakax k'ari, k'ari arumpis kuna sarnaqkañäniti. Naya ukch'a arxat pueresta. Hermana Carla, walpin yuspagarsma, y ukhamarak jallallakipan hermanas, jallallakirakipan de 20 provincias, hermanas 20 provincias. Muchas gracias. Muchas gracias, hermana. Gracias, jallallakipana, hermana Justina Cornejopam sarxatt'awaytana. Muchas gracias, hermana, walikpin purt'aniwayapta, ukhamax lunes uruw jumanakax unxtasiwayapxat, may kutimis jawillt'awañäni ukhamax taqinis purt'aniñän, khitinakasa, centrales agrarias, jawillt'awañän, hermana Matilde. Bien, walikiwa, hermana Carla, gracias, hermana, ¿no? Aka centrales agrarias, porque provincialanaka p'iqinakaxa aljataw, ¿no? Jupanakaxa, jupanakatakiki piense, ¿no? Ukatxa, kullakanaka, centrales agrarias, subcentrales, secretarios generales, ex autoridades, wasinakampi, taqpachan kullakanak purt'anipxam, mayacht'asxañän, jan ukhama sarnaqañänit. Jiwasarux jumanakarux yaqhakuspa aljayaptam, ukatwa jumanakaxa purt'anipxam, aka 2 de septiembre, aka 8 de la mañana, aka Multifuncional Ceja del Alto, uksan nanakax suyt'apxama, muchas gracias, hermana Carla. Muchas gracias. Ma arumta puriyanikipuni 20 provincias, amuyt'asipxañän taqini, aruskipasipxarakiñän. Muchas gracias, hermana. Jallalla. Jallalla, hermana Carla. Gracias. Muchas gracias. Jallalla, tata, hermanas de la Federación Bartolina. Purt'aniwayapxara.